Sanai ake nahu ma tei bahasa Inggris. Siap, Pak. Kade'e kabae pra ngoa ke. Siap, Pak. Aina lawan, ringa ro? Siap. Oke. C, D. Oke re. Baca tunti nahu ke. Topic. Topi. Topic, made kana. Kopi. Topic. Kopi. Baca ja pu tunti nahu ke. Topic. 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 Double E. Double E. Double B. Double B. Double C. Double C. Double D. Double D. Kawara kabae pu, nahu ma hapus ke, baca mboda re. Topic. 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 Math. Ma. Math. Mat. Tambah H. Math. Topic. Topic. Math. Math. One tambah one. Wawan. Lain ede cambe na. Satu tambah satu sabune? Satu ni. Ncara ncau cambe nggomi aka ra wa'un ro One, ndake re. Sabae wana ke, tambah sabae ku'i sabune? 10 ni. Wari si. Dua. Ha, dua. Two tambah two. Tutu. Au si tutu re, ne'e tutum nahu. Ne'e tutum nahu tutam. Two tambah two. Tut. Au si tut re? Ndake conton de, edim dua mbua tambah rimam dua mbua, sabune ka jumlah si? Upa. Upa re, au ku bahasa Inggris na? Two. Topam nahu. Four. Two kurang two sabune? De cambe ricu One, irae. One. Ramai bune na one? Dua kurang dua loa ndadi satu ke re, ramain ta be? De ramai ndaina, Pak. Irae, sampula kara-kara ne'e, fiki pu One, fiki pu. Ota nggomi ke mbeim ilmu na, mangos ilmu. Dua kakura dua na ngaha sato'i One. Dua tambah dua ke, au conton ke rimam dua mbua ke, dompos re, sabune ku? Ha, ndake conto ma caru ke, kaneke dua mbua dei rimam ke, pakis kaneke dua mbua dei rima nggomi ke, sabune re, irae. De ta be ku lao kai kaneke dua mbua? Irae. Ede kan hanya contoh, One, laina podan, oke, kaneke re. Kani kangge ni. Au ku kanim kaneke ne'em ndadi conto, ma loa tei bune ita ke, di bade kai. Kone ana bupati ka wa'ura tei ba nahu, au walip nggomim dahusu re, ne'em ragukan kapasitas nahu.